पवित्र मनता इके पवित्र सेले, बान सेले, अगा बता सेले तो हिंसा सेले। छत्तीसगढ़ परपर धनेगावता, इगे आद तास सेले। इगे अदेन साटी नेन सत्य वड़कंतोन सत्य। इद्रु सेवा केवल आठ रोकनुरा कटोड़ा काल करंतोन। सेवा केवल इरु आठ कटोड़ा काल करंतोन। ना नूरो शीशा आंदु, कटोड़ा शीशा आंदु बति ना। नावुर आठ रोकनु कटोड़ालिकुन काल करंतोन, काल करंतोन। बति ऊरकु बुद्धि बस्के वायाना। इते जंगुबाई बस्के बुद्धि सियार, अस्के ऊरकु बुद्धि वाया। कटोड़ाली गलती सेलेके, नावा जंगुबाईना गलती मनता। नावुर कटोड़ाना गलती सेलेके, नावा जंगुबाईना गलती मनता। अदेन साटी माकुन जंगुबाई वायासी। बरो जंगुबाईना, देवा पुनाक मा धर्मता पुनाकनगा, नेंड वातीतु। नेंड जंगुबाईन इत्ताचो तलकाट, मीवा संकट हटे माया। धन तलकाट, दौलत तलकाट, बुद्धि तलकाट, कांडी साधत मनई राजकीय करकी मीवा खेती बाड़ी माई। अनि माकुन जंगुबाईन काल करट नेंड की, माक बस्के तरकी पेनदी इंजर काल करट। पूस महीना जंगुबाई माक दीक्षाते बस्के तरकी इंजे काल करट जंगुबाईन। नावुर कटोड़ाली, नावुर लीडर, नावुर कागुद करीतूर, नाकुन बोरे दुश्मन सेले। माकुन पेने आनकी ताई जंगुबाई। चन्यान जंगुबाईन बतल इंटु, पूस महीना माकुन दीक्षाते वायासीम जंगुबाई इंजरी। पूस महीना जंगुबाई माकुन वायासीम इंजे काल करट। अनिक येर कीम पेनदी, येर कीम इंजे काल करट। जंगुबाई नावुर भक्तली, नीवुर भक्तलिरु, परेशान आसी मनतेरु। येर कीम इंजरे जंगुबाईनु प्रार्थना कीमटु। अनि सिद्धिकासा पवित्र संकालो दिन तेर बत्या दू, सिद्धिकासा आंदु, मावोर जंगुबाईना कपले पेनदा, पूजा कीले आंदटु, ते मिमेट नेंडु, नन्ना वेले कई जोड़ी किसी बांतोन, मा समाज बेके संदर मनता, नावा जंगुबाई, मा समाजुन साटी, समाजुन साटी, वेरने कड़ा कोया पेनकुनु बुद्धि सी, इंजर मिमेट काल करट ने प्रार्थना कीमटु, मिमेट प्रार्थना कीती मी रोहकुन साटी सेले, मा समाज सुधरे मायाना, मावा जाति सुधरे मायाना, मराट मुन्ने चोकोट दायाना, बोने कुरकुर आयवा। बोने मराट कुरकुर आयवा। आता नेंड भक्ति कीमटु मिमेट, दीक्षावालिर आंदीट, अनि मीवा किया मुचुक मन्नो। मीक बता बता पाजे मंतंगा सिया मुचुक मन्नो। बति सरी इदे। बदु सरी ने प्रार्थना कीताके बगन के सोंट। भीमनगा सोंट, मी पेरसा पेनदा सोंट, अन भीमल पेनदा सोंट, आकी पेनदा सोंट। मीवा सरी बदान प्रार्थना कीवाली सरी। ऊर बगन केयिस्तेके कटोली बगन केयिस्ते ऊर पुरतो राम राम जय कुरी किंतु मति मीवा आरती वारना। इवीर की दाकिट, भीमना दाकिट, कुस कुसते बते आरती वारना। ऊर विराटी मते कुस कुसते आरती की मना आरती। इचोर तेरे। बति मीवा चिद्दे सारी जंगुबाई। दूसरो सारी सेले। जंगुबाईना भक्ति बद्दान, मी पेरसा पेनदा भक्ति बद्दान, मसेमना भक्ति बद्दान। चिद्दे। अदे साटी नना मीकु बतल इंतोन, भगवान सोतेकी प्रार्थना कीसने, इंगे देट मल्ला, मंदिरता संदिकुन जंगुबाईना बोना वोकु, वो नारियल वाटु, वो एंग सिंटु, मी बद्दाल बतादु। अदे जाति वेदी बतल इते देवल पुना किते। ते जाति देवल पुनाकुन निमेट इगे, कचारगढ़ सुन व्यक्ति रे, लक मनता गरीब मायनली, जंगुबाई कचारगढ़ विद्या। तेजेन बस्के निमेट, के वकने वरा, पाटलाल भी हत्तो इनवाल सेले, नीवा, पुरपाटा धनेगावता गड़ी मनता इगने, जंगुबाई इगने संदिकुन आगे यादी तगारता पेनकुन करता। बगटल, गदी तले। इगता संदी यादी तगारता पेनकुन करता बेराते। पानी कुपा लिंगन जंगु। लिंगन जागा हक्के मनता जंगुन जागा इगने। ते पानी को जंगुबाई मास्टर लिंगु संदिकुन यादी ताता पोरपाटा धनेगा तो संचरण तो जागा में। बति मोदल जागा इग्यान। ते गरीब मायनली इगे वरट अगे की सोंट सूरले तान तप्पु इनोनु। बति पैसा सेले बत्ते पुटो बति हरकुना कुनी के वानी रिंजन नना मीकु कई जोड़ी किंतो। अनि जंगुबाईना भक्ति कीमटु चोकोट तल संदी विनती की तिट किनी। नंदियो बति मी संदिकुनु। तान जागा तगा संदी तलकटु, रातलाल इनमाट नाकु नेन नंसी वनायन पेन। मीकु नेन तोहंतोन, पेन जंगुबाईना निन्ने तो नाम जर बोर मन। पूस महीना में दीक्षा वासी मनंती, मीवा नंदे तुमु, जंगुबाईनी चेष्टे कीते। चेष्टे कीते कद मेचर हुई, मेचो, बति मिमेट बोन बताई इनवा सेले। मिमेट बोन बताई इनवा सेले। जंगुबाईना दीक्षा वाटतेके बस्केट बोन इनवा। जंगुबाई ऊरकुन बतल तेर किंता। बति ऊर पड़े संगवा। अदे लाट नेंडु। सव बत्ते मल्ला पुनाकुंदिर वासी कुनु। मीवा संकट तलका।